Waama diggoona beetote, oogeet Kafi Televizhiini adi dabbechinoot. Kafi Televizhiini adochi gooroch qannitaane no yechcha giddaton hane. No yaabi Mihiret Mamo. Yego giddemtaane ciroch beddaana noona tookke gibote. Qabne hane noon shiichi bon. Shabaattinne shoye tiqqe kaacona Tophiyechi dambittinon bekkeyo shuuno qaawi hegetona Tophiye politike partinochi goge mikkire kexo arichitam. Goge mikkire kechi kicachino doono Selemoon Ayyeli mikkire kexo shirtinne guude shoye tiqqe kaacoche deyon daamona shabaattinne shoye tiqqe kaaco daachicho bitunemoch shuune betutunon gettitonem. Shabaattinne shoye tiqqe kaacoch gid shiiche qannona mata giddetinon dijitaale yawona kobere shafron kaamona tooco hakketotunon tejit kicachino ebi mikkire kechi nayina'o tunet politike partino ayyere saaton daamona boonochi poolisin dabbibe boono yagono biritonem. Diihiyo 2018 maare natoche kotti shallige gooro bitunetoch politike partino kitti sheeroch kemiyona kaaco kaamitinon bito cemoch boono qooden heenon boono kechemmocho shalligichitone. Kaacech macce kuxino boono qoodona doye toommon demokrasi shafiro uumemmoch boono qoode heenon kechemmocho doono Selemoon Ayyeli ceegon beshitone getona Tophiye haane gaaco haanekkitem. Tophiye kaaci bordo diihiya 24 2018 maare natoch giyem kaacon beqqimuna biriyon immite. Kaaci bordo shabaattinne shoye tiqqe kaaco diihiya 24 2018 maare natoch bi giyemmoch maaco bi beshiyonu shalligichita. Ebichi xaphona kaacoch kobere showa sheno ubba qaaron imo boono hakkemona diggittine irto beetachemmoch kaaci bordo woraabbe haddo 1162/2011 mokaasho 161 xaphona taatechona taatechu tuniyani kocena'ochi iibaare wutton arichite. Ebiyo showa sheno arobe decon kaacoch baach gaacho qaawet qoodoch federaalona woraafechi taate koceno diiha 24och hicci heechemnone. Shaahe nono taatechona taatechu tuniyan koceno ubbiyona diiha 24och hicci boono heechemu tunono shalligichita. Ebo mono afafikke gaacon immibet goreno hospitaalo, hotelona maykexino ebo mono transporte gaace immechino diiha 24och hichachemno tunono shalligichita. Transporte gaaco doye tommon hichachemu tune taanona showa sheno qaaron imoch hamoy beshetam genje gommoch kichim yamo boono yeshachemoch kaaci bordo shalligichitam. Andotta sheqqe hanine waanno beshemuna. Koceno gennuna gurmashenoch gaachittinoch ooge heno boonoch beetotuno gettedam. Kafi guudo Bixxi dubbiye gennuna gurmashe ibaare moshe koore kexo gurmashenoona gennino gaachichino boono tunemoch konjo mi shuune bibeemon malletete. Guude taate dane mosho kichit qihon Mihiret Abbiran dabbimmo mugiddeemine. Guude daggo shabatta huma shimitta balla acha ikke uumi ikkittonona hiya ikke huma ikke balla yixane ikke ashire yeesho ebomono gutta balla abba uche huma shabatta balla abba uche koce na'ona qoode bet genne na'o beemon Kafi guude gennona ibaariye abe hille ulleno genne Tibiletta Akkel biritonem. Ebina yeshita genne na'ona gurmashe na'ochi gaachitinon xisho ich shabatta dubbe na'och gijje qoopo, gijje shijjona daadde beche na'ona shuunet shuune na'on mallatona ebino gamiche shuuno konjita gawate betone itonem. Genne na'ochi qoopona 2014 maare natoch hiya yite huma shabatta bella shasha uchoche 155 miliyone dambon qooppiyo biretem. Shahe nona gurmashe na'ona gawate totunamona indittunona shure tache tomoch konjo geda shuune betotunon hille ulleno biritonem. Kafi guude Bixxi dubbiye gennona ibaare moshe koore kechi ulleno genne Aynalem Gabri shadde gooroye hach gurmashe na'ona genne na'ochi kociyo kuppe beomon malletetonem. Genne na'ochi uumi ikkittunona 738 genne na'on kociyona 14,500 biroon qoopona 30 miliyone dambe biroon eretton eretti bet gore na'oche ichiyo hakkete itonem. 95 gurmashe na'och shashe nona digene yechiye shuuno shuunata 13 miliyone biroye eretto boono dane moshtonete gettete. Kocet diddare na'o daggoche Gedech genni diddaro ikkonem. Diddare kicechino genne Belaynesh Baari biriyona 2012 maare natoch kociyona shiche biroye qoopona shuunoch boono gimon shalligichona daadde bechona baakke shiijjoche boono danet gijjona 800,000 kichim gaare gijjon keme'i gaachecho boono tunon arichitone getona Kafi guude taate daniye moshe koore kexo hanikkitem. Chayne Tophiyen dakka 53 Afrike shoyena'och bune yeyon bo bigabiyoch boono giddemoch bidaggo imon gettetan. Waammi gudda genoche kotiyeb shoyashino bune yeyo Chayne gabiyoch giyemotuno biretem. Tophiye Broadcast Corporate okichitano dabbimomo giddemon. Chayne Itophiyen daakka diplomasayi dano beet 53 Afrike shoche kachet bune yeyon gudda gene qatoche kotti bigabiyoch bono gemoch Chayne gumruke ubbe qejo weyim GAC daggitam. Meti Afrike shoyenoch indittinona ekonomi xapho tunet bune yeyom shuqit bare hilloch ubboche ubbo bigabiyoch bigemot dagget guttinne Afrike goy yeyo tunetam. Eb andire shune xaphono Itophiyena Burundin daakka kikke shoyeno Chayno chamen bune afeno shichona xishitno tunemuna. Morshin, Angola, Togo, Gini, Liberia, Sao Tome ebomono tam Principe mach gabiye gixoch dagge guchon gidditan. Chayne gumruke ubbe qejo Afrikona bune yeye shafrona biyoche wushe hinne tommoch kuppe qoppo bigedde toy gub kame totunet bechenoch biye wushe bachuton bikichunam. Ebiyo ebiyafi ikkike shoyenona qelli qelluna bigedda bechet quarantine mashamona shage hinnun kamona bono shittiye mocho ichitan. Tune bani Chaynechi gabiyon ubboche ubbo dano getom dane bochoche xalletotunon bekkim qoppechinoom ubbinona shaaddemna'ona Awuroppe hiyo 2026 maare natoch arichi hadduna 68och kotet bachuton ceecho qaamotunono shalligichiten. Chayne gidacho biqodunam mocere chanalo getteton tache shafron kamona kuppiyoch Afrikoche kache xuritinona diggitino quyet goyona manjem yeyenoon Chayne gabiyoch bono gemoch degon kuppi dabbiyo qaamotunon shalligichite getona EBC hanikitem. Ogeet no ade dabbechinot, gooroch no qanne tani notoch dabbiton shahi hane. No yababe Mihret Mamo. Yego gedetichet no ade qanni no dabbiem none. Gallame gooro.